Yer mon ti Pralen. Parti Lepep ti fer en mini rally obor erport. Ti mont trwa bato sorti Mahé. Sak sa bann dimoun lo sa bato ti'n ganny peye 1500 roupi pour zot vin rally. E kanmenm zot in ganny peye, sa 300 dimoun pa ti la. Laplenn ti vid. Parti Lepep in perdi. Zot in fatige aste vot. La zot in konmans aste siporter. Siporter in larg zot. E le 7, le 9 ek le 10 Septanm, nou pou anter zot net, net, net. Mon le dir en parol lo Msye Ramkalawan. Si mwan mon la ozordi, mon pa'n ganny mete la akoz zefor Parti Lepep, akoz sa Msye Ramkalawan in tras sa semen ki mwan ozordi mon'n ariv la. Savedir mwan, mon dwa Msye Ramkalawan. E tou dimoun ki dan sa laplenn i dwa Msye Ramkalawan. Napa ki zot pa'n fer avek sa msye. La finalman, zot nepli konnen ki zot pou fer avek li. Me si zot pa konnen ki zot pou fer avek li, nou ki la, nou konnen ki nou pou fer avek li. Nou pou fer sir ki LDS i antre dan Lasanble. Parti Lepep, dan son konvansyon, ti dir LDS pe vin detri pour rekonstri. Mon demann zot, zot tou ki la, lekel ki'n detri sa pei? Eski LDS ki'n detri sa pei oubyen Parti Lepep ki'n detri sa pei? Yer dan rally, zot in detri lapolis. Yer dan rally, mon ti war Romano Songor dan son triko rouz ek son sapo rouz. Ki i ti pe fer dan rally Parti Lepep? Nou sistenm lasante, Seselwa, nou sistenm lasante, lekel ki'n detri? Eski pa lopozisyon ki'n detri nou lasante, oubyen se Parti Lepep ki detri nou lasante? Nou sistenm ledikasyon, lekel ki'n detri? Eski LDS ki'n detri sa likenn? Eski LDS ki'n detri nou ledikasyon? Pa LDS ki'n detri ledikasyon, se Parti Lepep ki'n detri nou ledikasyon. Savedir nou dan LDS, nou pe vin rekonstri, nou pe vin rekonstri tou sa ki Parti Lepep in detri. Pa nou ki'n detri. Anba Konstitisyon, zot dir nou, nou annan en ombudsman. Oli sa ombudsman? Eski nou war li? Nou pa war li. Zot in detri sa lofis ki apel ombudsman. Zot dir nou, nou annan Human Rights Committee. Oli sa Human Rights Commission? Nou pa war zot. Lekel ki'n donn nou en Lasanble ki annan zis en parti? Se Parti Lepep. Nou sipoze, nou ki la, nou bezwen remet nou Lasanble parey Konstitisyon donn nou. Nou ki bezwen al met sa Lasanble an ord. Ozordi nou la, nou tou ki la, nou pe demann zot sa manda. Nou pe demann zot pour vot nou bann dimoun dan Lasanble. Akoz se atraver nou bann dimoun, nou bann siporter LDS, ki Lasanble pou reganny son kredibilite. Pa atraver Parti Lepep. Savedir, moto LDS se Rebuild Seychelles. Akoz sa ki nou pou fer. Nou bezwen rekonstri Sesel, akoz apre 40 an, Parti Lepep in detri Sesel. In detri Sesel net. In anter Sesel. Sel keksoz ki reste, se pour nou fer lanterman Sesel. Si zot anvi fer lanterman pour Sesel, vot Parti Lepep o pouvwar dan sa prosen eleksyon. Si zot anvi war Sesel resisite, i enportan ki zot vot pour LDS. Ozordi isi Sesel, kwa ki SPPF in kite avek nou? Nou war nou dan en sityasyon kot sa pti pei Sesel i annan pli gran nonm prizonnyen dan lemonn akoz son bann polisi SPPF. Oli nou bann travayer? Tou nou bann travayer i Montagne Posée. Ozordi, Sesel i nimero 1 dan lemonn. Intravenous drug users, bann dimoun ki pike. Akoz lekel ki ti anmenn drog dan sa pei? Savedir, ler Parti Lepep i dir nou, zot pase partou dir LDS pe vin detri pour nou rekonstri. Silvouple, dir zot, pa LDS ki ti o pouvwar pandan 40 an. Si Sesel in ganny detri, se zot ki'n detri Sesel, se pa nou. So, pep Seselwa, mon pa zanmen koz pour lontan mwan. Mon zis koz avek en laraz. Annan ler sa laraz pa tro bon, be annan de ler i bon. Mon pe demann zot zis en keksoz avan ler mon ale. Sa eleksyon ki pe vini, donn LDS en manda pour nou rekonstri nou pei. Se tou. Babay, mon ale. Donn Madanm Alex en